Come y vive sano junto a la familia es un mensaje que la EPSI Anas Wayuu quiere dejar a todos nuestros afiliados. Una alimentación sana brinda mayor energía, protege el corazón, reduce el estrés, fortalece los huesos, mejora el sistema inmune y el cerebro. Una buena alimentación ayuda a prevenir enfermedades como la diabetes, la hipertensión arterial, los accidentes cerebrovasculares y el cáncer. Elige siempre alimentos frescos y naturales como frutas y verduras que te aportan fibra, vitamina y minerales. Construir hábitos de alimentación saludable nos ayudan a vivir sano junto a nuestra familia. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jikülijünaa anain jikuo'u tü pansaa jia ja'aka jüpüshi, tü wane pütchi jütüma tü EPSI kat Anas Wayuu. Eere jünüiki jümüin wane'ewai jukua jia wamaajanakanairua. Anale jiküin, pansaale jiküin, aneena jia, katsüinjeerü jaa'in juulia wanülüü joutkat maa'ulu yaa, aneerü jaa'in, nnojoleerü ayuulin tü jaa'inkat, nnojoleerü alüükijaain ashaka jaa'in jaa'in, katsüinjeerü jiipüseru'upünaa waneepia müleka anale jiküin, nnojoleerü jooin tü wanülüü antakat sulu'upünaa shikiisholoin wayuu, anale tü jiküinkat wane'ewai jukua. Otta jiakana, aneerü wattajaaliin wanülüü tü joutkat sünain wayuu, suukalain jüsha, ayuulin jütsüin saa'in. Otta müsia suulia eein tü mayeinwaa sulu'ukat ekii otta tü wanülüü cáncer münakat. Anale piküin, waneejatüle anale sünain lotüin jukuaippa pütümawaa, piküle süchon wunu'u otta süpana wunu'u joutkat sa'aka eküülü maa'ulu yaa, aapeerü pümüin vitamina, otta jaalii kasa sütsüin e'irukuu aapünajatkat pümüin. Pansaale sukuaippa aneerü pütüma, aneechi pia waneepia, aneerü tü püpüshi, anale pia, talateerü waneepia wanaa maa.